On bèl bonjou tout moun, an jòdi lendi 8 mé 2023, sé on jou férié. Mé pawòl-la pa ka chomé. Pawòl a Bondyé, pawòl a Bondyé pa ka chomé. É si an ka di sa, sé kè paskè owa an mwen sé chomaj ki tini. An pa di an kaz an mwen, an di owa an mwen, alantou an mwen. Alòs ki fè kè fò an té pran dé dispozisyon pou pawòl a jòdi-la, lèson a jòdi-la. Bondyé bon. É tit a simenn-la kon tit a jòdi-la, sé menm tit-la, sé Adoré Kréyatè-la. É pasaj-la pou nou sa gadé adan tèt an nou, i ka twouvé adan Apokalips 4 vèsé 11 ki ka di nou: Ou mérité, wou, Sényè an nou, Bondyé an nou, dè risivwa glwa-la, lonnè-la é pisans-la, paskè sé ou ki kréyé tout biten. Sé pa volonté a'w kè tout biten twouvé'y té é kè tout biten twouvé'y kréyé. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou paj-la kè nou kay vwè jòdi-la. Kè nou pa soté pon paj, kè nou pa raté pon paj, kè pawòl a'w bengné nou, ki nou an rivyè oubyen ki nou si plaj, kè nou pa oubliyé pon bagaj, bagaj a pawòl-la, bagaj a sa ki maké, bagaj a pawòl kè fò pa nou fè pasé pa pon graj. Kè nou adoré'w, sé sa kè ou ka mandé nou, é adan pawòl-la ou kay di nou poukisa. Kè nou pran pawòl-la kon on bon féyaj ki ké mèt nou doubout, paskè nou pé ka soufè, ka kriyé wayayay, mé ou tini dèkwa soulajé nou. Mèsi anpil, Papa, kè nou pran pawòl-la, tout pawòl-la, é kè sa fè yonn adan lavi an nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou kay li ankò on fwa Apokalips 14, vèsé 7. É fò nou mandé nou ki mannyè kè mésaj-lasa, a prèmyé zanj-la, i ka fin. Ki hélé final-la, si mésaj-la, si lè a jijman-la, kè i ka voyé la? Nou pé chèché osi adan Esdras 40, vèsé 26, Jan 1, vèsé 1 a 3, é menm Women 1, vèsé 20. Mé nou, nou kay wouli Apokalips 14, vèsé 7. Pran tan a zòt li sé lézòt vèsé-la an kaz a zòt. Apokalips 14, vèsé 7: I té ka hélé épi on lavwa ki fò, kè zòt tini lakrentitid a Bondyé é kè zòt voyé glwa monté pou li, paskè lè a jijman a'y i rivé, é mèt zòt ajounou douvan sila ki fè syèl-la, latè-la, lanmè-la é sé sous dlo-la. Wi, wi, Apokalips 14, vèsé 7 ka fin pa on hélé ki enpòtan, on hélé ki grav pou adoré Kréyatè-la. É hélé-lasa i èspésyalman enpòtan alèkilé, o moman-la, la ou vwè kè sé moun-la ki ka travay adan syans-la, sa vé di sé moun-la ki sé dé syantifik, é menm, é menm adan sila ki sé dé krétyen si latè-la, yo ka aksèpté évolisyon-la. Wi, yo ka aksèpté téyori a évolisyon-la. É sé on montraj ki ka konyé, mé konyé toubòlman an kè-la menm a tout montraj a Bib-la é krétyenté-la. Montraj sé ansèyman. Mézanmi, wi, sa kè Bib-la ka aprann nou, é sa kè évolisyon-la ka aprann nou, sé dé bout, yonn ki pran nò, lòt ki ka pran sid. É antrè toulédé-la, sa pa tini pon chimen pou kè yo jwenn. É mézanmi, si évolisyon-la té vré, sa vé di kè fwa an nou té ké, é sa oblijé, on mansonj. É sé mi sa ki an jé, mi sa ki an jé, é sa grav. Mé wi, antrè moun ki ka sòti dè fanmi a sòt dè makak é ki dévlopé yo tousèl, é Bondyé ki ka di'w, pou komansé, i kréyé syèl-la é latè-la, é kè i ka di'w pi lwen kè i kréyé Adan épi pousyè a latè-la, é lè ou vwè kè i souflé adan tou a né a'y on souf a lavi, Adan divini on kréyati vivan. Antrè sé dé biten-lasa, pa tini foto, pa tini foto ni pélikil. Hélé-la final adan Apokalips-la, i alòs anchouké adan prèmyé liv a Bib-la, Jénèz. Amwens dè konprann sa sa vé di kréyasyon-la, nou pé ké janmé konprann adan totalité a li sa ki an jé adan goumé kosmik-la si adorasyon-la. Pou koumansé, Bondyé kréyé syèl-la é latè-la. Nou ka twouvé sa adan Jénèz 1 vèsé 1. É sé si vèsé-lasa kè tout Ékriti-la ka pozé baz a'y. Pou koumansé, Bondyé kréyé. Mo-la, adan lang ébré-la, kè yo bay tradiksyon a'y pa kréyé, adan pasaj-lasa, ében, sé bara. É sé on vèb kè yo ka sèvi évè'y anki lè ou vwè kè Bondyé sé ki sijè-la. Ki vé di kè lè ou ka vwè mo ébré-lasa bara, sa vé di kè sila ki ka kréyé la, sa pé anki Bondyé. Sé anki Bondyé ki pé kréyé. Sa, sa klè. É kouté byen tou sa ki kay swiv la la. An pa di kè zò pa té ka swiv pou rèstan la avan, kouté tibwen plis byen ankò. Pou kè nou jis tini on lidé a grandè a pwisans a Bondyé, annou pran jis on sèl pyès adan sa kè i kréyé. Bon, nou chwazi solèy-la. Kouté sa byen, mé kouté sa byen. Solèy-la ka pwodui plis énèji adan on sèl sigonn kè tout limanité-la ja pwodui, épi pétwòl-la, gaz-la, chabon-la, oben difé-la, é sa dépi nou koumansé sèvi épi yo. Wi, dépi antan kè yo dékouvè sé sous-lasa. Sé déja yonn. Nou ka kontinyé. Solèy-la, lantou a'y ka mèziré apéprè 1 400 000 kilomèt. Ou byen tann, 1 400 000 kilomèt. É ou té pé fè antré adan'y 1 milyon planèt ki gran kon Latè-la gran. É sa ki pli fò ankò, sé kè Solèy-la sé jis on zétwal ki tini adan 1 milyon dòt zétwal omwens. 1 milyon dòt zétwal omwens ki ka twouvé yo adan galaksi an nou la. Galaksi kè yo ka rélé an fransé la Voie lactée. É yonn adan sé zétwal-la, sila ki ka pòté non a zétwal a révòlvè-la, kouté sa byen, mé kouté sa byen, i ka jénéré on pwisans ki 10 milyon dè fwa pli fò kè pwisans-la kè Solèy an nou la ka jénéré. Sa fò menm, mézanmi, sa fò menm. É a pa tout, é a pa tout. Tini 1 milyon zétwal ki menm grandè ki Solèy an nou la, é kè ou pé fè antré adan'y san fòsé, sfè-la ki sé zétwal a révòlvè-la. Alòs, di mwen, ki mannyè kè nou pé rivé a mèt sa a pòté an nou? Kréyasyon-la, wi. Ka nou pé di anplis? Tou sa ka dépasé mwen. An pé pa kapté sa. Kréyasyon-la ka révélé nou on Bondyé ki tini on pwisans fénoménal é ki pa tini limit. Non sèlman pwisans-la kè i tini la pou kréyé fè kè sé syèl-la é latè-la ka ègzisté, mè pwisans a'y lasa ka aji osi pou pèp a'y pandan syèk tan ki ka swiv. É sé Bondyé-lasa ki koumansé latè-lasa. É sé Bondyé-lasa ki toujou asi latè-lasa, é ki pé ké janmen bandoné pèp a'y si latè-lasa. Alòs, ki mannyè kè grandè a kréyasyon-lasa ki ka fè tèt-la touné, ki ka toudi'w, wi, ki mannyè kè i pé pa fè ayen dòt ki miltipliyé, anplifyé réyalité a lanmou a Bondyé, padavwa kè i ka montré nou kè, menm si nou tou piti, mé vréman tou piti, lè ou ka gadé grandè a kréyasyon-la, Kris i kantmenm mò pou nou. An novanm 1998, Charles Colson ékri on atik kè tit-la sété Dé astwonòt ki twouvé Bondyé, on vizyon èspirityèl dè lèspas-la. Déviré a astwonòt John Glenn la dè lèspas-la, 36 an apré òbit a'y alantou a Latè-la, sé on fè sonjé a jan a éwoyizm-la ki ka rann èksplorasyon spasyal-la posib. É mi sa Glenn di sé jounalis-la an 1998, jis apré déviré a'y, i té tini laj a 77 lanné. Sété dènyé vwayaj a'y adan lèspas. É i ka di kè, gadé jan a kréyasyon-la é pa kwè an Bondyé, pou mwen, sa pa posib, sa pé pa fèt. Sa pé pa fè ayen dòt kè konsolidé fwa an mwen. Sa sòti dè Charles Colson, Breakpoint Commentary, 5 novanm 1998. Sé moun-la pétèt pa tini konsyans kè tini on pakèt éwo adan sé prèmyé astwonòt-la ki té ka kwè. Konsèpsyon a lèspas-la ki pa tini lafen, ében, sa pé pa fè dòt ki ògmanté fwa a yo. Sa pa té pé fè dòt biten ki sa. Neil Armstrong é Buzz Aldrin, yo konnèt yo plis kon sé dé prèmyé astwonòt-la ki atéri si lalin-la é ki fè sa yo ka rélé maché a jéyan-la pou limanité. Mè pétèt kè zò pa sav kè avan kè i sòti dè navèt spasyal-la, i pran an Bib, i pran an koup ki té fèt an arjan, mè osi i pran pen é diven pou sakrèman. É la, si lalin-la, prèmyé biten kè i fè, sété sélébré kominyon-la. Ou konprann kè sé kominyon-la épi Bondyé. Frank Borman, li, i té komandan a prèmyé misyon-la èvè moun ki adan'y pou volé alantou a lalin-la. Borman mété'y ka kontanplé latè-la a 400 000 kilomèt dè wotè. É i voyé on mésaj pa radyo-la, ka li sa ki maké adan Jénèz 1: Pou komansé, Bondyé kréyé syèl-la é latè-la. É kon i bay èsplikasyon-la tibwen pita, i ka di kè an té tini on santiman kè an pa té pé tchenbé, kè sa oblijé kè tini on pwisans pli gran ki nou, kè, o, sa oblijé kè té tini on Bondyé, kè éfèktivman kè té tini on komansman. Ou ka twouvé sa toujou adan menm liv-la, Charles Colson, Breakpoint Commentary, 5 novanm 1998. Chak sé astwonòt-lasa, yo santi sa andidan a yo, kè latè-lasa, sa pa té fwi a on aza. Non, kè lavi-la a pa té on aza kòsmik. Sé astwonòt-la, yo pran konsyans dè vérité-la ki maké adan Jénèz 1 vèsé 1. Latè-la twouvé kréyé pa on Bondyé ki sav tout é ki toupwisan. Sé mésaj a sé twa zanj a Apokalips 14, yo ka pwoklamé épi on vwa ki fò, mésaj a kréyasyon-la, é dè on Bondyé ki sav tout. Bondyé pé ké janmé lésé-y siprann. I ka vwè sa ki pou rivé avan kè sa fèt. Mésaj a sé twa zanj-la sé on mésaj èspésyalman dè Bondyé pou réponn a sé défi imanis-la é pòsmodèn-la a jénérasyon-lasa. A pa on aza si Bondyé ka voyé on mésaj pou kè latè-la adoré on moman-la, la ou vwè téyori a évolisyon-la ka mété-y ka dévlopé-y. Tini twa fòs filozofiko-politik majè ki ka doubout an 19yèm syèk-la pou mennen latè antyè-la a chanjé. Évolisyon-la tini on pòté si kominoté syantifik-la é i aji si lidé a dé milyon a moun. Kominizm-la é marksizm-la, yo dévalorizé lavi a kréyati kè nou yé, é yo enpakté lavi politik é sosyal a milyon dòt moun. Tout sé montraj a Sigmund Freud, ében, yo chanjé lidé a milyon moun adan domèn a psikoloji-la. Saba-la, li, sé moniman-la pou Kréyatè an nou, adan syèk até a sékiralizm ki ka pwopajé. Kon lèson a simenn-lasa ka montré-y, saba-la sé on senbòl dè lwayoté-la kè nou tini pou sila ki fè nou la. Saba-la ka fè nou rikonnèt kè lavi-la sé pa on aksidan jénétik. Nou ka ègzisté pa volonté menm é pa plan a Bondyé. Nou pa twouvé nou la ka ègzisté san pon rézon. Lè ou vwè nou ka konprann kréyasyon-la, kon ou vwè kè i révélé pou nou adan adorasyon sabatik-la, nou libéré dè sé chenn-la ki ka dézimanizé lévolisyon-la. Adorasyon a saba-la ka ba chak lavi-la on valè. Chak vi ka konté pou Bondyé, paskè chak moun sé on kréyasyon ki san parèy, ki fèt tout èspésyalman pa Kréyatè an nou pou akonpli on objèktif prési adan plan a-y. Nou pa la san rézon. É sé konsa kè nou ka fin pou lèson a jòdi-la, jòdi lendi 8 mé. Nou ka priyé Papa pou di vrèman mèsi. Papa, mèsi anpil pou gwo dosyé-lasa. Ou mèt li a pòté an nou pa Lèspri a-w, é ou menm pòté-y pou nou adan pawòl a-w. Ou ban nou sa mòso pa mòso, ou fè nou konprann jan kréyasyon-la i gran, jan sa ka dépasé nou. Si tout moun té pé fè kon sé astwonòt-la, vwayajé é vwè latè-la, yo té pétèt chanjé, séla ki pa té ka kwè. Paskè doubout si latè-lasa, a pa menm vizyon-la lè ou vwè-w an plen linivè-la. É sé vré, an ka konprann sa byen. An poko alé la. An pa tini kalifikasyon pou sa. Mé an ka kwè adan pawòl-la. É pa fwa-la, an pé vwè sa kè yo vwè. É an pé vwè menm plis ankò. Lè ou ka kwè, zyé a fwa-la pé zoumé lwen. Wi, pa fwa-la, mèsi pou vwayaj-lasa, adan sa yo ka rélé la Voie lactée. Ou pé fè nou fè dòt vwayaj konsa adan lèson-la, pa ni pon pwoblèm, mwen abò. Mwen anvi pa rété atè. É zòt ki té ka étidyé avè mwen, an ka kwè kè zò aprésyé vwayaj-lasa osi, zò té kontan dè vwayaj-lasa. É vrèman, zò ka di mèsi anpil, mèsi anpil, Papa. Nou priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.